Máh ntrớu hái sâng Yiang, cớp la sễq cubán ban chấp sự cớp nheq tữh con acái Yiang. Tarưp nâi, ki parnai Yiang atỡng hái tâng saráq Tê-sa-lô-ni-ca 2 nâi, cũn 3, rana 6 toau toâq rana 15. Câu gốc ki tâng la Rô-ma cũn 12, rana 11. Atỡng tễ chỗi aloah táq ranáq Yiang. Bữn trỗ lứq hái aloah tỡ bữn? Cứq sâng la tâng tỗ chác hái la bữn ŏ́c aloah. Ranáq dống sarái, ranáq dống sũ, bữn trỗ hái aloah. Tâng dỡi tamoong cũai hái, ki bữn án ca sarang, bữn án ca aloah. Tâng ranáq Yiang cũng, cứq sâng la bữn cũai sarang, cũai ca aloah. Ki ma hái rien tâng bar tâm nâi, dŏq atỡng hái, la parnai Yiang atỡng hái la chỗi aloah táq ranáq Yiang. Bữn cũai pai la hái sa-âm la bữn bốn, tỡ bữn táq ntrớu, ki noâq têq hái bữn bốn. Yiang Sursĩ yỗn ŏ́c bốn pỡ hái, la yỗn ranáq hái táq. Hái táq pỡq yỗ chu, hái chóh pống bia, hái bán charán, hái tu thai, ki Yiang Sursĩ yỗn cũai léq ca sarang. Dŏq hái têq la hái bữn máh ranáq ki chơ dŏq ntrớu? Dŏq hái táq ranáq Yiang. Clơ yớu, chuai yớu, roap yớu, khân lứq hái la tiên práq, ki noâq têq hái táq máh ranáq ki. Cỗ ngkíq la hái cóq cutóng táq. Hái cóq cutóng táq, hái cóq chóh bát bai, la pống bia ta la máh sana cha, dŏq hái têq táq ranáq Yiang. Tâng bar tâm nâi la Phau-lô atỡng yỗn tỗp sa-âm tâng vil Tê-sa-lô-ni-ca, cớp atỡng yỗn hái tangái nâi. Khân lứq hái ma aloah táq ranáq dống sũ hái, cũng la machớng hái aloah táq ranáq Yiang. Machớng khân lứq hái aloah táq ranáq Yiang, án ki hỡn tễ ki ễn. Cỗ ngkíq la Yiang atỡng hái tâng bar tâm nâi la chỗi aloah. Ma hái si nhêng la ŏ́c ma Yiang atỡng hái la chỗi aloah táq ranáq Yiang. Aloah táq ranáq Yiang la nŏ́q? Ki nhũang lứq la hái chanchớm tễ ŏ́c aloah táq ranáq Yiang la nŏ́q. Cứq hữm la tâng saráq tơt ao em hái ruai tơdơh ki la ŏ́c atỡng yỗn hái, khân lứq manoaq cũai sa-âm Yiang ma tỡ bữn táq ranáq Yiang, ki ŏ́c sa-âm ki tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Aloah la tỡ bữn táq puai máh Yiang ớn. Yiang ớn hái tỡ bữn táq puai, ki cũai ki la cũai aloah. Parnai Yiang atỡng hái la cóq táq puai. Parnai Yiang atỡng hái la cóq la táq yỗn lơi yỗn Yiang. Parnai Yiang atỡng hái la cóq cutóng táq puai. Ma miat la sa-âm ma tỡ bữn táq ntrớu, ki cũng la manoaq cũai aloah. Ma miat la bữn cũai sa-âm, ma hái pai la ranáq Yiang ma táq máh ntrớu, tỡ yũah nheq rangứh rahỡ. Hái nhêng chu cũai aloah. Alới táq tỡ bữn bao giờ nheq rangứh rahỡ. Alới táq la lơi lơi. Alới táq la alới rac ac. Alới táq lam hơi lê lễ lứq. Ki la cũai aloah. Ranáq Yiang ma hái táq ki la, tức là hái la cũai aloah. Cũai aloah la ngcuang bái cũai canŏ́h chuai nỡm. Tức là hái tỡ bữn yoc ễ táq ranáq Yiang, ma ễ ĩt tễ canŏ́h chuai sâng. Ki la cũai aloah. Ma parnai Yiang atỡng hái la hái cóq cutóng, cóq sarang. Chỗi aloah táq ranáq Yiang. Tâng saráq câu gốc pai neq nơ: Chỗi aloah táq ranáq máh Yiang Sursĩ yỗn anhia táq. Sa-ữi náq cũai sa-âm Yiang ma aloah táq ranáq Yiang. Cỗ ngkíq Phau-lô atỡng. Máh Phau-lô pai neq: Nhơ ramứh Yê-su, cứq patâp anhia. Hái nâi la ŏ́c ma tễ nỡ ma hái nhêng tễ đầu tiên Phau-lô pai: Sễm ai ơi, nhơ ramứh Yê-su Crĩt Ncháu hái, hếq ễ patâp anhia. Phau-lô ễ patâp ngăn con acái Yiang la cũai ca sa-âm ma aloah táq ranáq. Ki Phau-lô atỡng yỗn hái tangái nâi, yỗn hái dáng la chỗi aloah táq ranáq Yiang. Hái chỗi aloah táq ranáq ntrớu. Nhũang lứq la tâng pún saráq nâi cứq hữm la Phau-lô atỡng tễ ranáq hái bữm. Tâng câu la 8, rana, tâng câu la 12: Bái nâi nhơ Yê-su Crĩt Ncháu hái, hếq patâp cớp sưoq anhia. Sưoq cũai ki cóq cutóng táq ranáq alới bữm, ki noâq têq bữn crơng sana cha. Hái chỗi aloah táq ranáq hái bữm. Nâi la ranáq dống sũ hái, dŏq hái bữn crơng sana, cớp dŏq hái têq táq ranáq Yiang. Yiang ễ hái cóq sarang, chỗi aloah. Hái cóq sarang. Ki ma chỗi yỗn ŏ́c sarang hái ma hái aloah táq ranáq Yiang noâng. Ki la ŏ́c ma hái cóq nhêng la. Hái sarang ŏ́c ma sarang tarang bang tahơm noâng, ma hái tỡ bữn rôm đin, tỡ bữn sang toam Yiang noâng. Ki la tỡ cỡn noâng la pĩeiq choâng moat Yiang. Ma Yiang Sursĩ cam hái tangái nâi la hái tôm táq ranáq yỗn Yiang. Dũ ranáq hái táq la tôm táq yỗn Yiang. Ki hái cóq táq, táq nheq rangứh rahỡ, cớp táq lơi. Hái nhêng la Phau-lô tễ mbŏ́q la án pai la alới táq bar ranáq ki dŏq la têq táq ranáq Yiang. Án, chính Phau-lô, tỡ bữn ống ngcuang bái con acái Yiang siem ñu án sâng, ma án cũng phải là táq pỡ ya chung têq dŏq bữn, hỡn tễ ki ễn dŏq án têq táq ranáq Yiang. Phau-lô pai: Hếq sarang lứq. Hếq tỡ bữn la ỡt sâng, hếq tỡ bữn la aloah. Cứq hữm tâng phim, manoaq noau kể la cũai sa-âm Yiang tễ mbŏ́q, án chếq aséh án dŏq chiau sang yỗn ranáq Yiang. Ma bữn cũai Hmông, mục sư ki, án chếq ntruoi án dŏq pỡq táq ranáq Yiang, dŏq chiau sang. Hái noâng đơ, khu vực hái noâng đơ. Alới cũai miền Bắc hỡn tễ hái. Alới chếq ntruoi, alới chếq crơng crơng tâng dống sũ alới dŏq pỡq táq ranáq Yiang. Tỡ cỡn pai, hái pai la ki dũ bữn tiên práq tễ dũ sang chuai pỡq. Chính tỗ chác cứq, cứq bữn ntrớu, práq. Nheq, tiam práq tỡ bữn. Ki ma hái Yiang yỗn dống sũ bữn chếq crơng nâi, chếq ki, chơ bữn pỡq táq ranáq Yiang. Tỡ bữn thu nhập tễ léq. Ki ma cứq hữm la Yiang Sursĩ yỗn hái bữn. Ranáq hái táq, khân hái tỡ bữn táq la hái ỡt sâng, ki chắc chắn la hái tỡ bữn têq bữn. Có thể hái bữn muoi thời gian thôi, vớt ki hái hữm la hái tỡ têq táq noâng ranáq Yiang. Cỗ ngkíq Phau-lô atỡng hái la yoc lứq la hái phải sarang ranáq hái bữm. Hái sarang ranáq hái bữm, hái táq sarang, ki Yiang Sursĩ sẽ satốh ŏ́c bốn puan tễ máh ranáq hái táq. Chỗi aloah táq ranáq hái bữm. Ranáq hái bữm nâi la ranáq dống sũ hái, dŏq hái bữn, dŏq têq táq ranáq Yiang. Ŏ́c bar ễn ma parnai Yiang atỡng hái chỗi aloah. Nâi la ranáq ma ranáq Yiang hái cóq táq, la tâng Ê-phê-sô pún 6 rana 18. La cứq ruai ntốq nâi ki cũng la án pai chỗi aloah. Chỗi aloah táq ntrớu? Chỗi aloah câu sễq. Nâi la ranáq Yiang ễq, Yiang yỗn hái táq. Câu sễq ma sa-ữi náq con acái Yiang hái aloah câu sễq. Phau-lô pai cóq anhia câu yỗn nheq tữh tỗp sa-âm, anhia câu yỗn cứq. Phau-lô atỡng tâng Tê-sa-lô-ni-ca 1 pún 5 rana 18, yỗn tỗp sa-âm tễ Tê-sa-lô-ni-ca nâi, anhia phải câu sễq níc, chỗi tangứt. Ma chắc chắn la lứq nâi la, rõ la Phau-lô atỡng tâng Tê-sa-lô-ni-ca 2 nâi ma Phau-lô tiếp tục atỡng loah la anhia phải táq ranáq Yiang nâi. Chỗi aloah câu sễq, chỗi tangứt, manoaq anhia tỡ bữn táq noâng. Hái phải câu yỗn máh sễm ai hái con acái Yiang cruang Yuan, cruang Lao. Tam la ntốq léq ma hái bữn dáng tễ sễm ai hái, hái câu. Yê-su pai cóq anhia câu, dŏq yỗn ngê sâuq tỡ têq radững hái. Ki ma tangái nâi cứq hữm sa-ữi con acái Yiang hái aloah câu sễq. Hái lakéh lau. Lakéh lau ki cuối cùng la aloah câu. Hái lakéh lau, cuối cùng la hái bếq sâng. Ki ma sa-ữi náq con acái Yiang ntrớu, cỗ tian mia ntrớu ma hái tỡ bữn câu sễq? Muoi la mia hái sâng lakéh. Bar la mia hái nhêng phim. Anhia nhêng la hái trác. Cứq hữm sa-ữi náq cũai nhêng la bóng đá, maléq la ngon. Ma câu sễq ki chơ, náq thôi nơ thôi. Ma mới dáng bữm nơ cứq sadâu nâi ma lakéh sa-ữi bữm cứq. Dáng bữm nơ cứq ma, bếq lau pau níc sâng. Hái tỡ bữn câu sễq, aloah câu sễq la ngkíq toâp la yiang Satán sẽ bữn hái. Yê-su pai raloaih lứq, anhia cóq câu sễq. Khân anhia tỡ bữn câu sễq, ngê sâuq sẽ radững anhia. Hái dáng ngê sâuq tangái nâi chính la yiang Satán. Ma tâng Ê-phê-sô Phau-lô atỡng yỗn con acái Yiang, anhia chỗi yỗn yiang Satán radững anhia táq. Lứq yiang Satán nâi radững hái. Cỗ ngkíq hái phải câu sễq, chỗi aloah câu sễq, chỗi tangứt câu sễq, câu sễq, câu sễq níc. Hái hữm nâi la ranáq ma Yiang ớn hái táq, ma sa-ữi náq con acái Yiang hái aloah. Moâm ễn la hái aloah, ŏ́c pái ễn la hái aloah táq ranáq Yiang, ki la hái aloah ruai parnai Yiang. Tâng Yô-sũa pún 1 rana 8 pai la parnai Yiang la chỗi yơng tễ bỗq hái. Tâng saráq la Thi Thiên pún 1 rana 2 parnai Yiang pai, parnai Yiang la chỗi yơng tễ bỗq hái. Hái cóq ruai parnai Yiang. Hái cóq rien parnai Yiang, dŏq hái têq chanchớm chu parnai Yiang. Khân lứq hái ruai tangái, ki hái chanchớm tangái; hái ruai sadâu, ki hái chanchớm sadâu. Parnai Yiang pai la dũ náq con acái Yiang, tỡ cỡn ống ban chấp sự sâng, ma nhất là ban chấp sự. Hái la cũai ca ễ atỡng loah yỗn con acái Yiang. Hái cóq bữn muoi thời gian, muoi thời giờ léq ki, dŏq hái dŏq muoi thời gian dŏq hái ruai parnai Yiang, dŏq chanchớm chu parnai Yiang. Ki nŏ́q têq hái dáng ntrớu Yiang atỡng cứq, dŏq cứq têq atỡng loah yỗn con acái Yiang. Ma cũai léq ma tỡ bữn ruai parnai Yiang, tỡ bữn rien parnai Yiang, tỡ bữn chanchớm chu parnai Yiang, ma pỡq atỡng sâng, pỡq tĩeih yớu sâng, ki cũai ki la cũai aloah. Ma án pỡq chu nâi pỡq chu ki sâng, ĩn Phau-lô pai tâng ntốq nâi. Hái cóq sarang, yoc lứq la hái phải sarang, cứq bữn muoi thời gian 30 phút cứq doc muoi đoạn nâi thôi, muoi đoạn thôi, dŏq cứq chanchớm ntrớu cứq, ntốq léq cứq yoc ễ chuai yỗn con acái Yiang. Hái cóq ruai parnai Yiang, cóq sarang ruai parnai Yiang. Nâi la ŏ́c ma parnai Yiang atỡng chính tâng Yê-ramie pún 12 la atỡng hái pai tâng pún 12 la: Nếu chúng nó siêng năng học tập đường lối dân ta, nhân danh ta mà thề rằng: Thật như Đức Giê-hô-va hằng sống, cũng như chúng ta đã dạy dân ta chỉ Ba-anh mà thề, bấy giờ chúng nó sẽ được gây dựng giữa dân ta. Khân lứq máh con acái Yiang ma rien parnai Yiang, ruai parnai Yiang, ki Yiang, parnai Yiang pai, Yiang sẽ la rabán kĩaq alới, ki Yiang sẽ satốh ŏ́c bốn puan hái cỗ nhơ parnai Yiang. Cỗ ngkíq hái chỗi aloah. Con acái Yiang la hái phải ruai parnai Yiang. Ŏ́c pỗn ễn hái chỗi aloah la chỗi aloah rôm rien. Tâng rana saráq Yiang tâng Hê-bơ-rơ pún 10 rana 25 la án pai la chỗi táh ŏ́c rôm rien. Parnai Yuan pai chớ bỏ sự nhóm lại. Ma parnai Brũ hái kian pai la chỗi cria. Tức là hái táh chíq ŏ́c rôm rien. Tức hái tỡ bữn rôm rien noâng. Hái táh la tức là cũai aloah. Samoât hái rien adâu adâu. Aloah la tức là ranáq ma hái táh la cũai ki la cũai aloah. Ma hái táh rôm rien la cũai ki la aloah táq ranáq Yiang. Rôm rien la muoi ranáq ma hái táq dŏq sang toam Yiang, dŏq táq ranáq Yiang. Manoaq cũai táq ranáq Yiang la phải rôm rien. Hái dáng la parnai Yiang pai cheq toâq tangái parsốt ki cóq hái atỡng catoaih yỗn con acái Yiang hái phải chỗi táh ŏ́c rôm rien. Tangái nâi cũng sa-ữi lý do lứq táq yỗn con acái Yiang hái táh rôm rien. Muoi la bữn la hái ngua cớp sễm ai hái, la muoi. Bar la hái achỗn tỗ hái. Hái pai hái tỡ bữn cần rôm rien. Hái tỡ bữn cần câu sễq. Hái tỡ bữn cần sễm ai hái câu yỗn hái. Tức là hái achỗn tỗ hái. Pái ễn la cỗ tian ŏ́c lôih tâng mứt pahỡm hái. Hái clair, hái clair, hái clair, ki hái ratĩeih, ratĩeih la ratoi cớp yớu, ki hái viaq yớu, parsốt tháng ki lấp yỗn hái. Ki ma parnai Yiang pai la chỗi, chỗi yỗn muoi ŏ́c aloah tâng máh ŏ́c nâi ma táq yỗn hái táh rôm rien sang toam Yiang. Trừ khi la ntrớu, hái miaq lứq, trừ khi la hái a‑ĩ tỗ chác. Sa‑ữi náq cũai ỡn tháng, khân lứq ma tabữ aloah tỡ bữn rôm rien. Bữn tỡ bữn chậm, bữn rôm rien ma ỡn tháng khân lứq bữn nâi ma tỡ bữn rôm rien ỡn tháng. Cũng bữn cũai náq hái rôm rien ma hái aloah. Hỡi léq rông sang hái nâi, hái rôm, hái cóq rôm. Hái cóq sarâng rôm rien sang toam Yiang. Ễn la parnai Yiang tâng saráq án pai: Bũi lứq cứq sâng noau pai hái toâq pỡq sang toam Yiang. Ŏ́c sarâng ki la. Parnai Yiang atỡng hái chỗi lakéh, ki la chỗi aloah táq ranáq o. Hái sâng pai náq tâng nâi la chỗi lakéh táq ranáq o. Tức la manáq cũai ca lakéh la, tức la cũai ki la án sâng aloah táq ranáq, sâng lakéh chơ. Ki ma parnai Yiang pai hái la chỗi lakéh. Tâng Cala-ti pún 6 rana 9 cũng pai la hái chỗi lakéh táq ranáq o, la máh ranáq o ma Yiang Sursĩ yỗn hái táq. Ễn tâng Rô-ma pún 12, rana 8 án pai neq: Ai gánh việc khuyên bảo, hãy khuyên bảo; ai bố thí, hãy lấy lòng rộng rãi mà bố thí; ai cai trị, hãy siêng năng mà cai trị; ai làm sự thương xót, hãy lấy lòng vui mà làm. Tâng ntốq siêng năng, hái sâng parnai Yuan pai siêng năng, tức la tâng tễ hái sarâng. Hái sarâng táq ranáq. Ki la ranáq ntrớu? La ranáq chuai yớu. Bố thí tức la chuai yớu. Ma tâng ntốq nâi ki án pai la: Sễm ai ơi, anhia chỗi lakéh táq ranáq o. Ranáq ki la dŏq chuai yớu. Phau-lô pai hái táq dŏq hái têq chuai loah cũai canŏ́h. Phau-lô táq ranáq, thâi Phau-lô ki la dŏq chuai loah yỗn con acái Yiang. Tangái nâi cũai táq ranáq Yiang, nhất la hái ban chấp sự, hái cóq bữn mứt pahỡm rachuai, chỗi aloah. Sâng la lứq ễ bỏ práq tễ cứq ma chuai cũai nâi cũai ki, chỗi. Hái lứq Yiang yỗn hái cơ hội la têq hái chuai, hái ễ rachuai sễm ai hái. Ki la ranáq manáq cũai sarâng táq ranáq o. Ranáq o ma ntun nâi Yê-su sẽ blớh hái tâng saráq la Mathia. Mathia la Yê-su atỡng hái tễ máh ranáq ma ntun nâi Yê-su sẽ blớh hái, khân lứq hái tỡ bữn táq. Ki la ranáq ntrớu? Ki la ranáq chuai sễm ai hái, roap chong sễm ai hái, clac-clơ sễm ai hái. Ma Yê-su pai ntrớu? Khân anhia táq máh ranáq ki chóq sễm ai cứq, ki anhia táq yỗn cứq tê. Hái khân lứq hái rachuai sễm ai hái, ki la hái ntôm rachuai yỗn Yiang, hái ntôm táq ranáq Yiang. Cỗ ngkíq tangái nâi máh ranáq o ma Yiang Sursĩ yỗn hái táq, ki hái chỗi aloah, chỗi lakéh. Cỗ nŏ́q ma parnai Yiang atỡng hái chỗi aloah, chỗi lakéh táq ranáq Yiang? Yuaq parnai Yiang pai la ntun nâi la Yiang sẽ culáh cóng yỗn hái, án sẽ blớh. Cớp cũng ntrớu, parnai Yiang pai tâng Mathia pún 25 án pai: Khân lứq cũai lakéh la, ki parnai Yiang pai neq: Ncháu ki ta‑ỡi cớp án neq: Mới la cũai loâi cớp aloah lứq. Mới khoiq dáng chơ cứq tỡ bữn táq ma cứq ĩt, cứq tỡ bữn choat ma cứq sot. Khân ngkíq, o hỡn la yỗn cũai canŏ́h voaq práq cứq, chơ toâq tangái cứq chu loah, cứq bữn práq ki, cớp bữn lơi hỡ. Ngkíq sanua cóq anhia ĩt chíq práq tễ cũai nâi, chơ yỗn pỡ cũai ca bữn 10 nễn ễn. Ngkíq yuaq án ca bữn sa‑ữi, ki cóq án bữn sa‑ữi lứq ễn, toau clữi tâc clữi cha. Án ca tỡ bữn ntrớu, ki án ŏ́q ntrớu loâng. Ma cũai ca táq tỡ bữn lơi ntrớu, cóq takễl aloŏh án tễ ntốq nâi, yỗn án ỡt chu ntốq canám. Ntốq ki noau nhiam nhit cớp carớt clễ tabang, cỗ sâng túh arức lứq. Tỡ bữn la pai sâng ma. Khân lứq hái aloah táq ranáq Yiang, ki pỡq chu la neq nâi. Ma tâng pún saráq nâi ki, khân lứq hái aloah táq ranáq dống sũ, ki hái têq táq ranáq Yiang? Rõ ràng ki, khân lứq hái tỡ bữn thễ bô-lô kit, hái tỡ bữn chóh pong pia, hái tỡ bữn loah chóh máh ca hái pai la bán charán ma ễn hái rien, ki hái rien. Noau atỡng hái yỗn hái dáng cách dŏq hái têq bữn tien práq, sana cha dŏq hái têq táq ranáq Yiang. Tỡ cỡn la hái chuaq tien práq. Án pai tỡ cỡn la cỗ dỡi tamoong hái ma toâr lứq la tâng tien práq, ma toâr lứq la dỡi tamoong hái tamoong nŏ́q. Sa‑ữi náq cũai bữn tien práq ma tỡ têq tamoong ien khễ. Ki ma Yiang yỗn hái bữn ŏ́c rangoaiq dŏq hái bữn tien práq, hái têq tamoong ien khễ. Ntun nâi Yiang sẽ culáh cóng yỗn hái. Ma tangái nâi ễn cũng la parnai Yiang pai khân lứq hái sarâng táq, ki hái sẽ bữn cha. Phau-lô pai khân lứq cũai ca tỡ bữn táq, ki chỗi yỗn cha. Tức la khân lứq án tỡ bữn táq ranáq Yiang ki, parnai Yiang pai cũai ki Yiang sẽ yỗn cũai canŏ́h ễn táq, khân lứq hái aloah. Chắc chắn Yiang tỡ bữn rưoh noâng hái, vì hái aloah, án rưoh cũai canŏ́h ễn. Tangái nâi sa‑ữi náq cũai aloah lứq táq ranáq Yiang, rien parnai Yiang, câu sễq, rôm rien. Ki ma ntrớu? Nhêng máy, ki máh léq la ngơi. Lướt máy, máh léq la ngơi. Nhêng bóng đá, máh léq la ngơi. Ma parnai Yiang ki tỡ ngơi, câu sễq ki tỡ ngơi. Cỗ ngkíq hái cóq nhêng loah. Nâi la Phau-lô patâp yỗn con acái Yiang tâng Tê-salô-nica, machớng hái tangái nâi. Yỗn hái cóq atức loah dŏq hái sarâng táq ranáq Yiang, cutóng táq ranáq Yiang. La dŏq yỗn Yiang Sursĩ têq culáh cóng kia yỗn hái puai loah máh ranáq hái táq. Cớp dếh phần xác, phần raviei hái bữn nheq, hái tỡ bữn ŏ́q, yuaq hái sarâng táq ranáq Yiang, sarâng táq ranáq hái bữm, ki lứq samoât Yiang Sursĩ sẽ satốh ŏ́c bốn puan yỗn hái, cớp hái têq táq ranáq Yiang yỗn cỡt kia. Vì tễ hái bữn kia hái têq sang Yiang, tễ hái bữn kia hái têq chuai yớu, ki la lơi yỗn Yiang, lơi yỗn ranáq Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang catoaih atỡng dũ náq sễm ai anhia cứq yỗn hái cutóng, chỗi aloah táq ranáq Yiang, máh ranáq ma Yiang Sursĩ yỗn hái táq, hái cutóng. Cỗ ngkíq sễq nheq parnai. Amen.